इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है, तो आओ कभी हवेली पर। म्हारी जिंदगी में भी छोरिया होन को अतरो काल पड़ी रो कि मु कस्टमर केयर में भी फोन लगाऊं नी, तो भी लड़कोच उठावे। तेरे सपनों की रानी कब आएगी तू, आई रुत मस्तानी कब आएगी तू, बीती जाए जिंदगानी। वक्त ठहर सा गया तेरे जाने के बाद, कि वक्त ठहर सा गया तेरे जाने के बाद। वा तो पाछे मने मालूम पड़ी कि घड़ी में सेल ही खत्म हो गया। वक्त के हाथों में सखी तकदीरें हैं, आईना झूठा है, सच्ची तस्वीरें।